Se miyak tlaka patka chantli. Maski amo ika kau kuali tlamanitilistli. Pero se okseki tlaka eyeli, se ispikua iene kiixmati. Okseki chantli sin tlamanitilistli. Amo se tlakatl mas kuali ixkan se ixtlike se tlakatl. Pero se tokan tlaka moneki mokinmatis. Iwan amo san nonotska ika kau kin toksi. Mokiuka ika kau kin chikawak tlakachi. Ikan amo tlamanitilistli. Iwan kin kaixtlan ika min se ixtli tlakatl. Se iekis iwan tlakayotl. Iwan kuali inayotl. Se miyak tlaka patka chantli. Maski amo ika kau kuali tlamanitilistli. Pero se okseki tlaka eyeli, se ispikua iene kiixmati. Okseki chantli sin tlamanitilistli. Amo se tlakatl mas kuali ixkan se ixtlike se tlakatl. Pero se tokan tlaka moneki mokinmatis. Iwan amo san nonotska ika kau kin toksi. Mokiuka ika kau kin chikawak tlakachi. Ikan amo tlamanitilistli. Iwan kin kaixtlan ika min se ixtli tlakatl. Se iekis iwan tlakayotl. Iwan kuali inayotl. Se miyak tlaka patka chantli. Maski amo ika kau kuali tlamanitilistli. Pero se okseki tlaka eyeli, se ispikua iene kiixmati. Okseki chantli sin tlamanitilistli. Amo se tlakatl mas kuali ixkan se ixtlike se tlakatl. Pero se tokan tlaka moneki mokinmatis. Iwan amo san nonotska ika kau kin toksi. Mokiuka ika kau kin chikawak tlakachi. Ikan amo tlamanitilistli. Iwan kin kaixtlan ika min se ixtli tlakatl. Se iekis iwan tlakayotl. Iwan kuali inayotl. Se miyak tlaka patka chantli. Maski amo ika kau kuali tlamanitilistli. Pero se okseki tlaka eyeli, se ispikua iene kiixmati. Okseki chantli sin tlamanitilistli. Amo se tlakatl mas kuali ixkan se ixtlike se tlakatl. Pero se tokan tlaka moneki mokinmatis. Iwan amo san nonotska ika kau kin toksi. Mokiuka ika kau kin chikawak tlakachi. Ika amo tlamanitilistli. Iwan kin kaixtlan ika min se ixtli tlakatl. Se iekis iwan tlakayotl. Iwan kuali inayotl.